Pues taotao Marianas, måtto guini mågi gi Plaza de España, o Plaza de España. Ya, ai tu pepenta i labios-hu. Taiguenao ha' sa' no put i manengheng. Ya guaha estatua. Gi otro na bånda guaha taotao ni manmambebendi kosas yan regålu siha. Guaha bula siha na turista. I manmambisisita. Yan, no, esta hu konkista iya España. Ai maleffa yu' ni banderå-hu, banderan Guåhan. Pues, esta yayas yu' sa' mamomokkat yu' todu i diha. Guaha ambulansia. Ya pues, esta despues.